Por ser leal a él, él siempre la adoró. Recuerda las historias del ayer. No olvides que Dios ha sido fiel. Empezado a renunciar, por favor detente. Sigue firme hasta el final, sé en verdad valiente. Recuerda los leones de Daniel. Recuerda de cárcel y José. Confía, Dios no te olvida. Tu vida está en sus manos. En primavera, otoño, en verano. Confía, Dios no te olvida. Sigue por fe luchando, sigue por fe cantando, sigue hoy proclamando que Dios muy pronto volverá. Pues el tiempo Dios dirá, y es el momento que la humanidad será su instrumento. Recuerda que siempre tiene un plan. Con sus ojos en él velará. Confía, Dios no te olvida. Tu vida está en sus manos. En primavera, otoño, invierno y verano. Confía, Dios no te olvida. Sigue por fe luchando, sigue por fe cantando, sigue por fe clamando que Dios muy pronto volverá. No dormirá el que guarda a Israel. Él cuidará de ti cual niña de sus ojos. No dormirá el que guarda a Israel. Él cuidará de ti cual niña de sus ojos. Confía, Dios no te olvida. Tu vida está en sus manos. En primavera, otoño, invierno y verano. Confía, Dios no te olvida. Sigue por fe luchando, sigue por fe cantando, sigue hoy proclamando que Dios muy pronto volverá. Muy pronto volverá. Muy pronto volverá. Amén, hermanos. Amén. Y después de entonar el siguiente canto que lleva por título Maranata. Esta temporada futbolera. Tú eres mi luz y mi salvación, a ti me rendiré. Si a tu lado estoy, seguro en tus manos nada temeré. Oh, tú eres santo, Señor. Oh, Hermanos, apóstoles, invitar a alabar con gozo y con júbilo a nuestro Dios, porque solamente Él va a merecer nuestra adoración. Tú eres mi luz y mi salvación, a ti me rendiré. Si a tu lado estoy, seguro en tus manos nada temeré. Oh, tú eres santo, Señor. Oh, tú eres digno del honor. Solo en ti confiaré, yo nada temeré, al frente yo iré, pues yo sé que vivo estás, un día volverás, nos vendrás a buscar y siempre reinarás. Aleluya. Solo en ti confiaré, yo nada temeré, al frente yo iré, pues yo sé que vivo estás, si un día volverás, nos vendrás a buscar y siempre reinarás. Aleluya. Ven Jesús, ven Jesús, Maranata, ahora ven Señor Jesús. Ven Jesús, ven Jesús, Maranata, ahora ven Señor Jesús. Ven Jesús, ven Jesús, Maranata, ahora ven Señor Jesús. Ven Jesús, ven Jesús, Maranata, ahora ven Señor Jesús. Solo en ti confiaré, yo nada temeré, al frente yo iré, pues yo sé que vivo estás, si un día volverás, nos vendrás a buscar y siempre reinarás. Aleluya. Solo en ti confiaré, yo nada temeré, al frente yo iré, pues yo sé que vivo estás, si un día volverás, nos vendrás a buscar y siempre reinarás. Aleluya. Amén, hermanos. Amén. Todos esperamos la venida de nuestro Señor y esa es nuestra esperanza. Así que ti avi ora ta jpastik alabar el nombre de nuestro Dios con este último canto, vas titular Aviva. Aumenta mi fe, mi alma aumentará. Viva el fuego de Dios, el fuego de Dios que arde en mi vida. Espíritu nos ha dado amor, poder, dominio y cobardía. Aviva mi ser y mi devoción, derrama tu espíritu, Señor, y como una lluvia desciende en mi interior. Aviva mi tiempo de oración, reforma mi mente y corazón, y glorificarte hablando solo de tu amor. Avívame, oh Dios. Prepárame, Señor Jesús, con tu poder para predicar el mensaje de tu buena nación que tú empoderas. Que tu palabra sea mi luz y sea ejemplo para los demás, y así pueda ganar almas para la eternidad. Aviva el fuego de Dios, el fuego de Dios que arde en mi vida. El Espíritu nos ha dado amor, poder, dominio y cobardía. Aviva mi ser y mi devoción, derrama tu Espíritu, Señor, y como una lluvia desciende en mi interior. Aviva mi tiempo de oración, reforma mi mente y corazón, y glorificarte hablando solo de tu amor. Avívame, oh Dios. Avívame, oh Dios. Aviva mi ser y mi devoción. Derrama tu espíritu, Señor, y como una lluvia desciende en mi interior. Aviva mi tiempo de oración, reforma mi mente y corazón, y glorificarte hablando solo de tu amor. Avívame, oh Dios, avívame, oh Dios, avívame, oh Dios, avívame, oh Dios, avívame, oh Dios. Amén. Amén. Que el Señor nos bendiga. Sí, sí, bueno, sí. Sí, sí, bueno, sí. Cuando le vi, no pude resistir la gran pasión que tuviste por mí. Era su amor que me llamaba y me buscaba. Era jesús que me seguía y me abrazaba. Era el color lo rojo de su amor. Era su amor que me llamaba me buscaba. Era jesús que me seguía y me abrazaba. Era su amor derramado en la cruz. Hoy comprendí, al fin le conocí. Diste por mí tu sangre hasta morir. Era su amor que me llamaba y me buscaba. Era jesús que me seguía me abrazaba. Era un color lo rojo de su amor. Era su amor que me llamaba me buscaba. Era jesús que me seguía me abrazaba. Era su amor derramado en la cruz. Era su amor que me llamaba me buscaba. Era jesús que me seguía me abrazaba. Era color lo rojo de su amor. Era su amor que me llamaba y me buscaba. Era jesús que me seguía me abrazaba. Era su amor derramado en la cruz. Era su amor que me llamaba me buscaba. Era jesús que me seguía me abrazaba. Era su amor derramado en la cruz. Era su amor derramado en la cruz. Amén. Este canto, hermanos, k'u cha'al yak xka'etik, el tema de esa semana: el amor verdadero fue demostrado en la cruz del Calvario. Li Kajvaltike la yak' xch'ich'el ta jkojtik. Por eso estamos salvos, somos limpios por su sangre preciosa. Y esa sangre, hermanos, ta jtatik pojel y nos llevará hacia la vida eterna. Así que vamos a escuchar otra alabanza que lo han solicitado, que todo sea para honra y gloria a nuestro Dios, Como la lluvia. Busco tu presencia, busco tu mirar dentro de este mundo lleno de maldad. Cómo encontrarte en estas tinieblas. Oh, hoy me he dado cuenta que he estado mal, ya estoy cansada de mirar atrás. Quiero encontrarte y ver la respuesta. Como la lluvia, como el aire, como el amor que de una madre Es tu perfecto amor. Como las flores, sus bellos colores, como montañas e inmensos mares. Así de grande, así de grande es tu perfecto amor. Veo tu grandeza, veo tu lealtad. En el arco iris tu promesa está. En ti he confiado, eres la respuesta. Hoy me he dado cuenta que muy cerca estás y que tu presencia pueda yo palpar. Voy a alabarte con todas mis fuerzas. Como la lluvia, como el aire, como el amor que de una madre nace. Así de grande, así de grande es tu perfecto amor. Y ahora ya veo, no tengo más miedo, tu gracia me llena de amor. Como la lluvia, como el aire, como el amor que de una madre nace. Así de grande, así de grande es tu perfecto amor. Hoy me he dado cuenta que he estado mal, ya estoy cansada de mirar atrás. Abriste mis ojos. Amén. El amor de Dios, hermanos, lo vemos en muchas formas, en muchas maneras. Vemos la luz del día, es un milagro y es una bendición de Dios poder abrir nuestros ojos y ver este día. Y koliyal xkaltik a nuestro Dios, bachatik ak'ak'ale. Y pues eso quiere decir que la yak'butik las bendiciones de nuestro Dios, que aquí estamos con vida y con salud. Y li'otik ta jpastik engrandecer el nombre de nuestro Dios. Y vamos a hacerlo, esta última alabanza, Preeminencia del Amor. Si yo comprendiera todos los misterios y el secreto de la ciencia, y no tengo amor. Si yo hoy tuviera una fe capaz de traspasar a los montes, y no tengo amor, vengo a ser como un metal que resuena un platillo, que hace ruido y nada más, ruido y nada más. Si no tengo amor, ruido y nada más, nada soy. El amor, el amor no deja de ser. El amor, el amor busca siempre el bien. El amor, el amor dice la verdad, el amor. Comprendiera todos los misterios y el secreto de la ciencia, y no tengo amor. Si yo hoy tuviera una fe capaz de traspasar a los montes, y no tengo amor, vengo a ser como un metal que resuena un platillo, que hace ruido y nada más, ruido y nada más. Si no tengo amor, ruido y nada más, nada soy. El amor, el amor no deja de ser. El amor, el amor busca siempre el bien. El amor, el amor dice la verdad. El amor, el amor, el amor no deja de ser. El amor, el amor busca siempre el bien. El amor, el amor dice la verdad. El amor, el amor, el amor. Alabado sea nuestro Dios. Amén. Bueno, sí. Bueno, sí. Bueno, sí. Hermanos, buenas tardes. Amén. En esta tarde sean todos cordialmente bienvenidos, tanto miembros y visitas, aquí en la casa de nuestro Dios. Es un privilegio para nosotros que tal achi'inunkutik en esta quinta noche de campaña, ti li' en la casa de nuestro Dios. Así que sean todos bienvenidos. Amén. Así que, hermanos, mu jna' k'u sba oyoxuk li jo'oxuk, me xamuybajik. Ti jo'onkutik como miembros, tanto como familia, ximuybajkutik, porque seamos sinceros, aunque como comisión, como directiva, el cuerpo se cansa por pas atender la necesidad de lo que, pues, se de lo que es dentro de la campaña, pero el espíritu se goza. Aunque el cuerpo se cansa, sabemos que vale la pena, porque nuestro galardón está en lo futuro y allá en el reino de los cielos. ¿Cuántos lo creemos así? Amén. Y de alguna forma también los miembros chak'ik tal esfuerzo, porque no es fácil. K'u cha'al chkaltik ti li' ta Tijuana, oy ti horario, k'usi ta ti abtelil, pero aun así los hermanos, jo'oxuk, chapasbeik talel yipal, chavich'ik talel, chapasbeik ta apartar este tiempo, sventa chka'itik las alabanzas y ti sk'op ti Kajvaltik. Así que Dios va spas tomar en cuenta también. Y ti avi momento ta jk'an ta xkak' bienvenida a todos los presentes. Yo sé que hay miembros de nuestra iglesia, pero también ta jk'an ta jk'el me oy van amigos que no son miembros de esta iglesia que nos estén visitando. Digo, ti jnene kerem sk'an xa xjelav talel. Solo espero que jech spas continuar, me k'u naj ots toy sba me ich'i. Me oy jone' oy jk'eloj te oy mi suegro Humberto. Bienvenido. Suegro, ¿cuántos chka'betik bienvenida? Amén. También te jk'eloj nuestro hermano Andrés. Bienvenido oyot, amigo. Xchi'uk ti yajnil Rebeca. ¿Cuántos chka'betik ti bienvenida? Amén. Bien, me oy van buch'u ta jpas pasar por alto, o mu xkojtakin abik, sea bienvenido oyoxuk ta komon. Y también ta jk'an ta jpasbe extender la bienvenida a todos nuestros amigos y hermanos que nos están sintonizando a través de redes sociales, plataformas. Ti avi momento yakal transmisión en dos páginas. Te oyuk como Adventista Tzotzil, pero también te oy ti spágina ti nuestro hermano Mauro, ja' sbi ti spágina Lekil Evangelio. Así que bienvenido oyoxuk ta komon, hermanos, ja' xapas abaik permanecer conectados y juntos xka'ibetik sk'op ti Kajvaltik ti avi bat k'ak'al. Así es. De igual manera xka'betik la bienvenida a nuestro orador, Mauro González, junto con su esposita, este, Esperanza López. Ay un xka'betik la bienvenida. Amén. Muy bien, ti nuestra hermana tspas lek representar ti k'u sba traje o k'usi ta alel, ropa tradicional de Chiapas. Bienvenida, hermana, bienvenido, hermano Mauro. Así que ximuybajkutik li' achi'ukunkutik en esta campaña. También nuestras hermanas del dúo Jireh. Vechlanik, hermanas, mu jna' me ja' no ti ta jluk'eskutik abik, me oy xavechik ta xavojtakinik ti iglesia. Ellas son nuestras invitadas especiales en los cantos, así que ja' yin chka'betik la bienvenida. Así que bienvenido oyoxik ta komon. Ti como primer punto de nuestro programa, ya que la xa ka'itik ti bienvenida, ta jpasik entonar jun canto congregacional, chajpasik invitar xavechik ta komon. Pero al mismo tiempo chijk'eojin batel, ja' jk'eltik k'usi chal o xka'itik k'usi chal ti canto. Xava'ik, hermanos. El número 235. Si no puedes luchar, si no sientes hoy paz, si en tu vida no encuentras sentido, si todo lo que haces te parece sin motivo, si no ves una razón para existir. Alguien hay que te ve, te conoce muy bien. Alguien puede llenar tu vacío. Si es Jesús quiere caminar contigo, solo tú se lo puedes permitir. En Jesús encontré la razón de creer, la razón de vivir y ser feliz. Nada hay, nada existe, nada llenará tu ser como Jesús, tu amigo y salvador. Yo puedo confiar y mi vida entregar, o yo puedo hallar el camino. Es Jesús quien a salvarme vino. Es Jesús que no encontré sentir. En Jesús encontré la razón de creer, la razón de vivir y ser feliz. Nada hay, nada existe, nada llenará tu ser como Jesús, tu amigo y salvador. Vivo en Jesús, te doy mi corazón. Amén. Amén. Bueno, sí. Bien, ti avi jpastik postrar de rodillas y jpastik elevar una oración. Padre nuestro que estás en los cielos, santificado sea tu nombre. Tana ti avie, Señor Jesús, kolaval chakalkutik ta slekil avo'nti. Apasunkutik cuidar durante el día, ti avi oyunkutik xa otra tarde más de esta campaña. Estamos ya a la quinta noche de esta campaña. Si no, ta jk'an chapasbunkutik perdón bu ti mu jechunkutik, mu jtabekutik syalebalil k'usba ta pasel tu voluntad, o k'usi ti mientras kuxulunkutik li' ta sba ti balumil, ta jk'an chapasbunkutik perdón. Tana oyunkutik li' xa tsobolunkutik, oy xa un buen grupo de tus hijos, tal ya'iik las alabanzas, tal ya'iik ti ach'ul k'op o ta k'eloj. Tanto oy hermanos también que conectado oyik ta transmisión, teke ja'uk xapas bendecir ta komon. Ta jpaskutik invitar ja'uk ti aCh'ul Espíritu xi pasunkutik llenar en esta noche, xapas bendecir a cada hijo tuyo que estará dirigiendo o estar enfrente de cada programa, tanto los que cantan, nuestro hermano Mauro que estará impartiendo tu palabra, o'ot chapasanan bendecir. Xtal achi'inunkutik, ta ach'ul bi Cristo Jesús la jk'an ti bendición, te o'ot ta vinajel, ta sbatel ch'ul osil. Amén. Pues muy bien, ya que ika'itik xa ti canto congregacional, ti avi momento ta to xka'itik cantos especiales, ya que li' oy nuestras hermanitas del dúo Jireh, ta xkak'betik stiempo con tres cantos especiales. Sí, sí, bueno, sí. Bien, hermanos, una vez más li'otik en la casa de oración. Ya estamos casi ya en la quinta noche. ¿O cuántas noches vamos, hermanos? Ch'ay xka'i la cuenta. ¿Cuántas noches llevamos la campaña? Quinta noche, ¿verdad? Mu me xavayik, hermanoetik, yakal me xavayik chkil. Los hermanos, li'otik en la presencia de Dios, ta jpastik adorar a nuestro Dios, aunque mu xkiltik, pero nos está viendo cada uno de nosotros y xil ti jnopbentike, ti ko'ntontike, si realmente hemos venido a buscar a Dios. Pero si lo estamos haciendo, hermanos, la jambetik jol ko'ntontik ti Kajvaltike, y vamos a escuchar cantos especiales. Hay que aprovechar, hermanos, mientras que Dios nos ha dado la vida, porque la vida no lo tenemos comprado. Muchos hijos e hijas de Dios mu'yuk ta jnoptik chijlajotik, pero más cuando llega la hora, mu'yuk escapatoria. Mientras que estamos con vida, li'otik, hermanoetik, ja' yorail ta jpastik disfrutar de las alabanzas y de la palabra de Dios. Pues tenemos muchos cantos solicitados. Y chka'itik este canto, hermanoetik, Más allá. Más allá, mi laj k'ototik ta yutil ti vinajel, mi laj kak'betik yipal sa'el ti Kajvaltike, al final de todo chka'ibetik smelolal k'u cha'al li k'usi chk'otanan ta jtojlaltik ta sba ti banumile. Y al fin entenderemos todo el dolor, el sufrimiento, k'usi k'ot ta jtojlaltike. Dios nos dará la razón. Hoy aquí no comprendemos plenamente la razón de tanta injusticia, sufrimiento en derredor, porque el sufrir del justo aumenta más y más. Quizás no lo entendamos hoy aquí. Y más allá, más allá Y aquí se nos promete que aun en el dolor las cosas obran para bien de quien sigue al Señor. El llanto y la tristeza no puede nunca más nublar nuestra esperanza hoy aquí. Y más allá, más allá lo entenderemos. Más allá, más allá podremos ver y disfrutar de la gloria que Jesús preparando está. Y toda duda aquí se disipará. Estando frente a Él, la salvación nos otorgó. Y más allá, más allá lo entenderemos. Más allá, más allá podremos ver y disfrutar de la gloria que Jesús preparando está. Jesús preparando está. Ay, chkaltik un fuerte amén. Dios está preparando un lugar especialmente ta jventatik, hermanos. Y a pesar de las luchas, chi'ech'otik ta sba ti banumil, el que perseverare hasta el fin, este será salvo, xi ta xalbotik ti Kajvaltik. De todas las luchas y pruebas que enfrentemos en este mundo, Dios nos dará la recompensa y nos dará la razón por qué sufrimos en esta tierra. Vamos a escuchar la siguiente alabanza. Es un canto muy hermoso, hermanos. A pesar de ta sba ti banumil tenemos algún pecado o algún vicio que mu xkom chka'etik. Tal vez mu xalok' talel en el mundo, toj tsots chava'i chatal en la iglesia. Pero recuerda, hermanos, que Dios te puede ofrecer la libertad y la vida eterna. Así tal como estás, ven a los pies de Cristo Jesús, que Él te dará la libertad, te ofrece su amor y su misericordia. Vamos a escuchar esta alabanza. Si me preguntan de quién ha cambiado mi vida así tan de repente, responderé con el alma que fue Jesucristo quien cambió mi suerte. Que la alegría que ahora siento es porque Él vive aquí muy dentro, y que si hoy vivo contento es porque Dios quiso mi alma salvar. Para mí fue una experiencia muy triste vivir en el mundo sin Cristo. A cada paso que daba sentía que mi vida iba rumbo al abismo. Las diversiones no llenaban el gran vacío de mi alma. Solo Jesús con grande calma me pudo dar la vida y la libertad. Aquellos que divagan pensando que el mundo los puede salvar. La salvación de la salva solo en Jesucristo se puede encontrar. No vagues más en el pecado. Ven y reposa en el confiado. Aléjate del mundo malo, ven a Jesús y tendrás la redención. Para mí fue una experiencia muy triste vivir en el mundo sin Cristo. A cada paso que daba sentía que mi vida iba rumbo al abismo. Las diversiones no llenaban el gran vacío de mi alma. Solo Jesús con grande calma me pudo dar la vida y la libertad. Solo Dios puede llenar el vacío que hay en tu corazón, que hay en tu vida, hermanos. K'alal oyotik ta stojolal ti Kajvaltike, por más que oy k'usi oy ta sba ti banomil, pero sentimos paz y tranquilidad en nuestros corazones. K'alal kuxul ti jpapa, kuxul to'ox ti jpapa, hermanoetik, siempre ta xal: K'alal kuxulotik ta sba ti banomile, ja' yorail ta jsa'tik ti Kajvaltike. K'alal chi spasotik llamar en un descanso ti Kajvaltike, que descansemos con la esperanza de que un día podamos resucitar y morar en la patria celestial. Es una ganancia k'alal chi jchamotik ta stojolal ti Kajvaltike. Porque déjame decirte, hermanos, por más que tengas riquezas en este mundo, pero li akuxlejale mu xman ta tak'in. Puede ser que oy k'usi oy ku'untik, pero mu xman en cualquier cosa, hermanos. La vida es un don yak'obotik ti Kajvaltike. Pero ojalá que laj jtuntik ta muyibajel, laj jtuntik ta stojolal ti Kajvaltik, porque puede ser que la muerte nos llama en un instante. Así que, hermanos, vamos a escuchar esta alabanza, Sin ti, Jesús, porque sabemos muy bien, hermanos, que sin Dios no somos nada. Toj abol jbatik k'alal oyotik sin Dios y sin esperanza. Pero cuando estamos con Dios, aunque abol jbatik chi ech'otik ta sba ti banomil, pero tenemos una morada allá en la patria celestial. Yo sé que muchas veces te fallé y me arrepiento por el tiempo que desperdicié. Sin ti no podía vivir, sería como un muerto en vida y nunca pudiera ser feliz, porque sin ti, Jesús, no sería vivir, no sería feliz ni sonreír, porque sin ti, Jesús, la vida no es nada, todo se acaba por vivir sin ti, por vivir sin ti. Ahora que te conocí, no me arrepiento, pues soy muy feliz, tan feliz. La felicidad que tú me das, yo nunca la tuve hasta que te conocí, porque sin ti, Jesús, no sería vivir, no sería feliz ni sonreír, porque sin ti, Jesús, la vida no es nada, todo se acaba, Sin ti, por vivir sin ti. Porque sin ti, Jesús, no sería vivir, no sería feliz ni sonreír. Porque sin ti, Jesús, la vida no es nada, todo se acaba. Por vivir sin ti, por vivir sin ti, por vivir sin ti. Para honra y gloria de nuestro Dios. Amén. Bueno, sí. ¿Jayim lek ika'ayik esos cantos especiales? ¿Jayim chak'an chava'ik más cantos? Parece que mu chak'an. ¿Jayim chak'an chava'ik más cantos especiales? Para el día de mañana a las 6:30 xlik yan programa tok, así que invitado oyotik ta komon. Antes de que jpastik proceder al siguiente punto, ja' noj oy como anuncio, me oy bich'o unetik, chbatik ta departamento, oy buch'u chkoltavan, oy buch'u chak' atención a los niños. Para todos aquellos que tienen niños pequeños, les dan una atención especial allá abajo en los departamentos. Ese es uno. Y el otro, si algún visita mu'yuk sBiblia, el Club de Conquistadores ta spasik entregar una Biblia, buch'u ti mu'yuk sBiblia, solo que al final del programa chich' pasel recoger noj tok. Así que ja' ti anuncio. Ti avi un momento ta jsa'tik la lectura bíblica, jam ti jBibliatik en el libro de Romanos, capítulo 3, versículos 25 y 26. Me la ataik, xavalik un fuerte amén. Romanos 3, 25 y 26. ¿Ataik xa? Muy bien, ta xkakbe lectura. A quien Dios puso como propiciación por medio de la fe en su sangre, para manifestar su justicia, a causa de haber pasado por alto, en su paciencia, los pecados pasados, con la mira de manifestar en este tiempo su justicia, a fin de que él sea el justo y el que justifica al que es de la fe de Jesús. Así que ti avi un momento ta jpasik entonar nuestro canto tema, ta jpasik invitar xijvechik ta komon, y ta jpas invitar también a los directores y directoras de canto. Hermanos, ta jpasik invitar a colocarse de pie, ta jpasik entonar nuestro canto tema. Yo creo en la palabra de Dios. Yo creo en la deidad en tres personas. Yo creo en el Padre. Yo creo en el Hijo. Yo creo en el Espíritu Santo. Yo creo que Dios es el creador. Y creo que fui hecho a su imagen. Yo creo en el conflicto entre Satán y Cristo. Yo creo en la vida, muerte y resurrección de Jesús. Yo creo que soy salvo por gracia. Yo creo que Dios puede crecer. Y creo que Él tiene una iglesia. Un remanente con algo que hacer. Yo creo que te doy el bautismo. En la cena de comunión, en los dones espirituales, en la profecía y Yo creo que Jesús volverá. Yo creo en la resurrección. Yo creo en el milenio y en el fin del pecado. Yo creo en la tierra nueva donde nunca habrá más dolor. En mí tus verdades, hazme congruente, Señor. Quiero anunciar tus virtudes, las buenas nuevas de salvación. Cumple tu sueño en mi vida, que refleje tu amor. Hoy te ofrezco mis fuerzas, toda mi alma, mi corazón. Sea tu verdad en mi vida. Es mi petición, es mi petición, es mi petición. Amén. Bueno, sí. Jesús ya lo ditik, ni amatik jpastik oración. Eterno Dios que estás en los cielos, alabado y glorificado sea tu santo nombre. En estas horas de la tarde, noche ya, Señor, nuevamente nos dirigimos a ti antes de abrir tu palabra. Gracias. Kolaval chakalbotkutik, porque hay adoración, alabanza, oración y palabra, palabras de vida que te ta jtakutik ti ta ak'ope. Por favor, eterno Dios, jamo jol ko'ontonkotik y tu Espíritu Santo pueda obrar en cada uno de nuestros corazones. En el nombre de Jesús, amén. Xu' xachotik, kermanotak, kolaval la vak' tal a buen tiempoik. Entiendo que li' ta Tijuana, muchos, bueno, mayoría ep buch'u ch-amtejik, junkantik no'ox ti avamtel atukike, y por eso también hay esta dificultad de que chatsob abaik talel ta común, pero ya supe por ahí que muchos nos están siguiendo aquí en Tijuana a través de la transmisión. Te oyunkutik ta Iglesia Tzotzil Otay, ja' sbi ti páginae, otro página Lekil Evangelio, y ta YouTube Lekil Evangelio TV, y hasta yakal ta jpas transmitir en mi perfil personal, Mauro González, te yakal chlok' también la transmisión. Agradezco mucho a esas personas que ya entraron desde hace como 50 minutos que lik talel li programa livi, y ya son más de 80 personas que nos están dejando su like. Gracias, porque li plataformatike ta spas batel recomendar más k'alaluk chaviktaik komel like. Jo'ot que yakal chak'elon tal en este momento, iktao komel jun me gusta, paso talel comentar bu yakal chava'yutik, y también mu xch'ay xava'i xapas compartir ta grupotak. Así que kolavalik jechelan yakal chava'yutik en este momento. Mu jna' me xu' xjelav ti imagen tane o me mu'yuk to, pero recuerden, kermanotak, que durante esta semana estamos hablando acerca del santuario. El plan de salvación en el santuario. Splan de salvación li Kajvaltike ta yutil li santuario, te ta jchantik, te ta jk'eltik, te ta xka'itik. Te explicado oy cuál es el plan de Dios que oy yu'un ta jtojolaltik, para que jechelan jtatik ti pojelal ta sventa ti Kajvaltike. La jchantik xa que Dios quiso habitar en medio de su pueblo, primera noche; segunda noche, el altar del holocausto; tercera noche, el lavacro, y cuarta noche, volje la jchantik acerca de los panes, del candelabro y del altar del incienso. Chkaltik ava'ike, kermanotak, solamente para que los que están siguiendo la secuencia y ti mi ja' to la vilun en esta transmisión, hay videos anteriores que tey ta xal skotol. Pero estábamos comparando k'u yelan el plan que Dios la yik' lok'el a su pueblo de Israel, y también ahí siguió la secuencia. Chkaltik ava'ik ta anil, kermanotak: cuando el pueblo de Israel fue liberado, fue a través de la Pascua. Tiene que la smilik chij el pueblo de Israel. En la Pascua, en esa noche lok' tal el pueblo de Israel, quiere decir que estaban en el primer mueble. El segundo mueble, el bautismo. El pueblo de Israel jelav en medio del mar, significando el bautismo, xi ta xal el apóstol Pablo. Pero después del bautismo, ¿qué siguió después con el pueblo de Israel? Chkaltik ava'ike, kermanotak, según ta xalbotik ta sk'op li Kajvaltike, la secuencia que siguió, resulta que Israel k'alaluk lok' talel, jelav talel ti ta Mar Rojo chkaltike. Unos días después, jayib semana ta más ts'akal, el pueblo de Israel empezó a tener hambre, lik ta vi'nal. Y en el desierto, ¿qué hay? ¿K'usi oy li ta desierto, kermanotak? ¿Qué hay en el desierto? Ch'abal k'usi x'ayan. Ch'abal k'usi x'ayan. Xijbatutik ta desiertotike, pues ja' no' oy ch'ix, k'usi yan, oy chon. ¿Jayib, buch'u oy spasoj cruzar desierto avu'unik livi, kermanotak? A ver, levante su mano. ¿Alguien ha intentado cruzar o ha cruzado el desierto? Parece que ch'abal buch'u apasoj cruzar li desierto, pero oy chalbikun chka'i que buch'utik chjelavik ta desierto, puru chopol, puru ton, puru ch'ix, puru chon, puru jti'val chon ti tey ta desiertoe. Y ch'abal ta jtatik ve'lil ti tey ta desierto. Por eso oy ta spasik comparar y oy chal jun vo'neal canto, mu jna' me oy jech ava'binojik, oy ava'binojik ti vo'neal canto, me jo'on xa no' jtuk ti toj molune, mu jna'. Pero oy jun canto lek sk'ejintik ti vo'ne: El mundo es un desierto que agua para el alma no puede producir. Mu jk'an xik'ejin porque li' oy ti dúo Jireh, k'uchal yoch ti sba ta k'ejimol chijk'oplal ek. Bueno, pero eso es la realidad, kermanotak. El mundo es un desierto y Israel llegó en un desierto, ch'abal vo', ch'abal ve'lil, ch'abal k'usi x'ayan. Mu jna' jayib ava'binojik vi'nal. Jo'onkutik vo'ne ta jch'inalkutike, kermanotak, laj ka'ikutik vi'nal. Porque li jtot li jme'e a causa del evangelio tuvieron que abandonar su casa. Lok'ik batel y libatkutik ta selvatik, solamente que ta selvae oy k'usi jtatik ta lajesel, oy ti lo'bole, oy ti frutae, oy k'usi stak' lajesel. Pero ja' no' li ixime mu xkuch yu'un sjunul jabil k'ejbil. Toj ech'em xjoch'in y ak'o me chave' ava'i vaj, ch'abal vaj, ch'abal k'usi jtatik. Y oy xch'ororet tajek tspas li jch'utike porque tsve' ya'i vaj li jch'utike. Mu jna' me oy ava'binojik jech. Pero tener hambre, kermanotak, no es algo agradable, mu'yuk lek k'alaluk chijvi'najutike. Pero chkalbot ava'i, kermanotak, el pueblo de Israel llegó a ese punto que oyik ta vi'nal, ch'abal bu staik ve'lil. Y jech k'u cha'al laj kaltik volje, kermanotak, ta sba ti banumil oyotik, ti mi jo'ot namajemot ta stojolal Kajvaltik, ti mi jo'ot labat en el mundo. Mu jna' k'usi labat ti ta mundo, hermano, hermana, hermanito, hermanita. Mu jna' jo'one, mu jna' k'u yelan las circunstancias de tu vida, pero mu jna' me la vak' xa cuenta, k'aluk chijnamaj ta stojolal li Kajvaltike, chijbatutik en el mundo, k'usi ta jtatik li ta mundoe, ta jtatik takiti'il, ta jtatik vi'nal. Ta jtatik vi'nal, ma'uk vi'nal físico k'u cha'al ti ve'lil ta sk'an ti jbeytaltike, sino que ja' vi'nal porque chava'i que oy jun vacío ta akuxlejal, chava'i que xokol li akuxlejale y mu'yuk yutsil li kuxlejale. Y mucha gente ta sk'an ta snojes ti svi'nale, ba sa' k'usi mu'yuk lek. Y en lugar de que tsnojesvane, más vacío, más problema. El pueblo de Israel estaba enfrentando esa situación, ese problema en medio del desierto, pero ¿saben qué sucedió, kermanotak? Dios envía pan a su pueblo. Dios envía el maná. Dios la stak talel ti maná en el desierto, ¿jayeb chkaltik amén, kermanotak? En Éxodo capítulo 16 tey ta xkiltik que Dios la smalk'in a su pueblo. Es que li Kajvaltike siempre tspas proveer alimento ta sventa ti steklumale. Jech k'u cha'al en el santuario, kermanotak, chkiltik la mesa de la proposición o li mesa de los panes de la proposición. Ja' te oy li panetike, simbolizando que Dios te quiere alimentar. Li Kajvaltike ta sk'an ta smalk'inot. Li Kajvaltike ta stakot ta ik'el y quiere sentarse contigo a la mesa. Ja' jech li secuencia jchanojtik li'bi, kermanotak. Así como Dios alimentó, jech k'u cha'al ti Dios la yak'be sve'el a Israel, Dios también te quiere alimentar y en el santuario tey ta jtatik alimento, ja' la jchantik li volje, kermanotak. Ahora chijelavotik ta otro punto. Li sbi li jtematik li jun ak'obal tana li'bi, tey ta Chiapase solel xa lik xa yik'ubel. Yu'un xa jutuk sk'an las 9 li tey ta Chiapase, así que ep xa xvayaik. Justicia y misericordia en el trono de Dios. Justicia. Justicia, misericordia. ¿A cuántos? Bueno, ¿k'usi chtal ta ajol? Yo te quiero preguntar en esta hora. ¿K'usi chtal ta ajol cuando escuchas la palabra justicia, juicio? Bueno, ¿qué viene a la mente? Oy to ep chijxi'utik yu'un li juicio, xi jk'oplaltike. Porque si se trata de juicio, oy buch'u chvinaj ti smule, oy buch'u chlok' ta k'exlal, oy buch'u chba ta chukel. O puede ser que hay mucha gente le tenga miedo a la palabra juicio, justicia. Pero chkalboxuk ava'ik, kermanotak, que es el juicio que Dios ta xiyalbutike. No nos debe de dar miedo, mu stak' ti jech chijxi'utike. Imagínate esta situación, mi hermano, imagínate esta situación. Alguien entró a tu casa, te expulsó de tu casa, se adueñó de tu casa. Oy buch'u la snutzot lok'el ta ana. Och batel yan gente y te kom li ta anae. Era tu casa, con tu esfuerzo, con mucho esfuerzo la apas ti anae. Pero resulta que llegó alguien y te despoja de tu casa. Ta spojbot li anae y yan xa o buch'u te nakal. Entonces, pero viene la noticia y alguien te dice: ¿sabes qué? Va a pasar a juicio tu situación. Ta me x'ech' ta chapanel li asituacione. Pero tú sabes que oy avu'un svunaltak li anae. Tienes cómo comprobar. ¿Cómo te sentirías ante el juicio? ¿K'u yan chava'i li ta juicio ta xnopaj talel ta atojolale? ¿Chaxi' yu'un o xamuyibaj yu'un? Mi ana'oj que jo' yajvalot li nae. Vas a decir, vas a clamar, es más, vas a rogarle a las autoridades, como ven que hay mucha gente gritando en las calles tana li'bi, que oy buch'u laj ta milel, que oy buch'u laj ta pojbel yosilik. ¿Qué es lo que dice la gente, hermanos? ¿Qué dice la gente cuando hacen marcha? Mu jna' me oy tspas marcha li gente li'bi. Pero xi ta yosilal Chiapase, kermanotak, hay problemas, conflictos sociales y luego la gente se levanta y ¿saben qué dice? Justicia. Justicia. Justicia, xi ch-avan skotolik. Hasta pintan las paredes: justicia, queremos justicia, queremos justicia. ¿Y saben qué piden los que piden justicia? ¿Saben qué piden? Todo el peso de la ley. ¿Saben por qué? Porque hasta en la lógica, kermanotak, para que haya justicia tiene que haber una ley y la ley tiene que prevalecer. En un país, en un municipio, en un estado donde no hay ley, simplemente ch'abal smelol li kuxlejale. Hasta incluso, hasta en las comunidades oy sley yak'anojik, avilojik moj. Allá en Chiapas, yo no sé cómo es por acá, pero allá en Chiapas cha'och ta jun comunidade. Dice ahí 20 kilómetros por hora, rebasando los 20 kilómetros por hora, 3000 de multa, 5000 de multa. Hace poco estábamos en una campaña de barrio y yo me tocó predicar. Y los hermanos, bueno, había lluvia en el camino, había mucha neblina y avanzamos despacio porque te ta Chiapase toj ech'em chak' neblina. Y muchas curvas, no pudimos llegar a tiempo y cuando llegamos a donde era la comunidad, rebasamos creo los 20 kilómetros por hora. Y tal li autoridadtike: ¿saben qué? Han infringido la ley de la comunidad, así que abo lajnikatik ta 3000, xi. Ja' jech sley li comunidad. Porque una comunidad, un municipio, un estado, un país que no tiene ley, no tiene orden, ahí reina la anarquía y mu'yuk yutsil, mu'yuk smelol. Si un país, si alguien, si una sociedad no existe la ley. Ahora chkalboxuk avay, kermanotak, les quiero, ahora vamos a pasar en el otro punto del santuario. Ta xij'ochotik batel en el otro punto del santuario. Aquí los jóvenes nos han proyectado esta imagen, li buch'utik técnicoetik la spasbotik proyectar esta imagen. Agradezco mucho aquí a los muchachos que ja' yich'ojik ta venta el sonido, yich'ojik ta venta la proyección. Ahora, volje laj kalbetik sk'oplal el altar del incienso. Ja' último laj kaltik li volje. No sé si podemos regresar a la imagen ahí, joven, hermanos, no sé si podemos regresar a la imagen. Ta o'lol del lugar santo, en justo a la mitad donde está el velo, ja' te oy el altar del incienso. Mu xkiltik ti k'usi te oy ta spat li veloe. El pueblo no veía, ni el sacerdote normal ta xil k'usi ti te oy ta spate. Pero k'usi te oy ta spat li le'vi, estaba el, ja' li siguiente imagen, te to'ox oy, solamente quería tomar como referencia. Justamente ta spat li bu oy altar de inciensoe, al otro lado del velo que estaba ahí, estaba el arca del pacto. El arca del pacto. Ahora li arca del pactoe, kermanotak, ja' k'ucha chkiltik, era una pieza ta oro meltzanbil, ta oro meltzanbil. Y ta yutil li arca del pacto le'vi, kermanotak, te oy la ley de Dios, la ley de Dios o los 10 mandamientos. Justamente detrás del altar del incienso, ta lugar santísimo ne, ja' xa no'ox te oy una sola pieza que ja' el arca del pacto. Ja' no'ox ti te ta arca del pactoe oy oxtos k'usi te oy: te oy la ley de Dios, te oy la vara de Aarón que floreció y un vaso con maná, con el alimento que ja' la spasbe proveer ti steklumal ti Kajvaltike. Ahora, lo que yo quiero dejar claro, hermanos, ¿qué significaba o k'usi chlok' smelol el arca del pacto que estaba detrás del altar del incienso? Chkaltik ava'ike, kermanotak, esa arca, li arca te le'vi ja' ta spas representar el trono de Dios. Ja' ti buy chotol ti Kajvaltik tey ta vinajele. Ahora, déjenme decirles, hermanos, que li ta spat o li arca del pacto te le'vi ja' te oy chotol strono li Kajvaltike, k'ucha'al laj chantik volje cha'me. El santuario que Dios laj yak' ta meltzanel con Moisés simplemente era una copia. Era una copia. No era el original. Es como si tú tuvieras la foto de tu carro, oy ep gente jech yelan oy scarroe, ta slok'ta li scarroe y ta xak' ta sna o lo pone en lugar donde sea. La foto simplemente es una foto, no es tu carro. Tu carro está ahí estacionado allá afuera o en el garaje. La foto que tú tienes simplemente es una foto, slok'omba no'ox. Ahora chkalboxuk avay, kermanotak, el tabernáculo ti buy la spas ti Moisés en el desierto simplemente era una copia de lo celestial, ja' ti tabernáculo te oy ta vinajele, k'ucha'al ta xal ta Hebreos 8. Ma'uk meltzanbil ta sk'ob viniketik, ma'uk buch'u smeltzanoj no'ox, sino que es ja' smeltzanoj stuk li Dios. El arquitecto es Dios. Ahora, cuando Juan vio el santuario que tey ta vinajel, Juane laj yil en su visión li santuario tey ta vinajele y laj yil li Juane, kaltik avay, kermanotak, ba jk'eltik avilik ta Apocalipsis capítulo 8 versículo 3, xchi ta xal le'vi: Se le dio mucho incienso para añadirlo a las oraciones de todos los santos sobre el altar de oro que estaba delante del trono. ¿Xana'ik la k'usi te oy? Enfrente estaba el incienso, ta frente te oy li inciensoe, pero ta spate estaba el trono de Dios allá en el cielo, kermanotak. Oy la strono li Kajvaltike. Y en el santuario, justamente delante del incensario, del altar del incienso, había mucho incienso, laj yil ta svisión li Juane. Pero justo detrás del incensario estaba el trono de Dios. Ja' la te chotol ti Dios eterno, kermanotak. Entonces chkalboxuk ava'ik un, kermanotak, el altar, perdón, de el arca de pacto que te oy ta lugar santísimo li vo'ne, representaba el trono de Dios. Ahora, si nos damos cuenta cómo está representado el trono de Dios, estaba representado por los 10 mandamientos. Es que li ta s10 mandamiento li Kajvaltike, jech k'u cha'al ja' te oy spresencia li Kajvaltik. Te oy spresencia li Kajvaltike ahí en el arca del pacto, porque ahí estaba los 10 mandamientos. Por eso li bu oy li arca del pacto vo'ne, era como si Dios estuviese ahí presente li vo'ne. Y ja' ech laj yak' ta ilel li Kajvaltike. Por eso, donde se manifestaba la presencia de Dios, que ja' sbi la Shekiná, era en el arca del pacto. Ahora chkalbot avay, mi querido amigo, mi querido hermano. La ley de Dios representa las características y el carácter de Dios y el fundamento de su reino. K'u yen ta spas reinar el universo li Kajvaltike, es a través de los 10 mandamientos. Por eso en la Biblia ta jtatik que la ley de Dios es justa, santa y buena. Xi ta xal el salmista, yu'un la ch'ul, lek, yu'un ja' jguiatik li smantaltak li Kajvaltike. Y así como Dios es eterno, la ley de Dios también es eterno, incluido el cuarto mandamiento. Hay muchas personas, kermanotak, que ta xalik que tspasik invalidar la ley de Dios o dicen que la ley de Dios ya no funciona, ya no sirve, ya caducó, yu'un xa mu'yuk xa sbalil. Pero déjenme decirles, hermanos, que la ley de Dios es eterna, jech mismo ta xal li ta sk'op li Kajvaltike. ¿Cuántos creen que Dios es eterno, kermanotak? Amén. Li eterno, xi xlok' smelole, no hay principio. Dios no tiene principio y menos tiene un final. Es eterno y también su ley es eterno. Por eso detrás del altar del incienso estaba el arca del pacto. Y k'alaluk laj yil li Juan tey ta vinajele, ti ta spat li altar del incienso estaba el trono de Dios. Por eso k'alaluk ochik batel ti sacerdotetike solamente podían entrar una vez al año y tenían que entrar con la sangre del cordero de la Pascua que ta spas representar a Cristo Jesús. Ahora chkalboxuk ava'ik, kermanotak. Hay mucha gente que dice: es que li sley li Kajvaltike nel xa, li sley li Kajvaltike ch'abal xa sbalil. Pero chkaltik ava'ik, kermanotak, ti mi jo'ot ach'unoj li Kajvaltike, ti mi jo'ot ach'unoj li Kajvaltike, Cristo k'opoj, xi laj yal le' vi. Ti mi jo'ot avich'oj albel, ti mi jo'ot oy chanubtasbilot, la ley de Dios ya no aplica en el Nuevo Testamento. Xi ta xal li Kajvaltike, kermanotak, ay kava'ik lek, k'elik ta Biblia, ak'bik xch'amun Biblia nuestros amigos de Esperanza, Mateo 5:17 y 18. Xi ta xal le' vi: No penséis que he venido a anular la ley o los profetas. No he venido a anularlos, sino a darles cumplimiento. K'u la tsi laj yal li Kajvaltike, mu xataik ta nopel que liyal talel ti ta vinajele o buch'u chal que ya vine a anular la ley. No. Yo solamente vine a darle cumplimiento, xi laj yal li Kajvaltike. Jo'ne naka tal jpas cumplir. Déjenme decirles, hermanos, k'u cha laj kaltik volje chabje. Li sley li Kajvaltike es que había una orden, la ley decía, li leye ta xal ti buch'u la sa' smule ta xcham. Porque la paga del pecado es muerte. ¿Y qué es la k'usi li mulile? Ja' ti ta jtoy jbatik ta stojolal ti Kajvaltike. El pecado es infracción de la ley, xi ta xal ta 1 de Juan 3:4. Ja' me ta jeltik ta be ti sley li Kajvaltike. Ahora hay mucha gente que ta xal: ahora ja' no'ox xtun li ley ta Antiguo Testamento, ta Nuevo Testamento ch'abal xa ley. Déjenme decirles, hermanos, si tan solo se pudiera cambiar la ley, a ti stak'uk jelel li leye, li Kajvaltik Jesuse mu'yuk bu xyal talel ta sba banumil li jechuke. Simplemente laj yalbe li Stote: Sabes qué, Padre, la stoy sbaik li kalab jnich'nabtike. La ley exige la muerte. Para que haya justicia tiene que haber muerte. Pero mu jk'an xcham li jnich'nabtike, mejor jo'on chba chamkun en su lugar. Por eso li Kajvaltik laj yal toj claro k'usi ta xal ti sk'op li Kajvaltik. San Mateo 5:17 y 18, paso subrayar ta Biblia ti mi ch'abal ataoj ta k'elel este texto. O tal vez avich'oj albel de que li sley li Kajvaltike mu'yuk xa. Y xi ta xal le' vi: Os aseguro. Vean cuál es la muestra para saber si todavía existe la ley de Dios. Nos dice mismo Jesús, ti mi ach'unoj que Kajvaltik, ja' Kajvaltik li Jesuse. Mismo Jesús laj yal: Os aseguro que mientras exista el cielo y la tierra, ni una letra ni una tilde de la ley desaparecerán hasta que todo se haya cumplido. Ta jpasboxuk asegurar, xi li Kajvaltike. Mientras que te to oy li vinajele y te oy li banumile, ni una jota ni una tilde ta xjelab ti k'usi tz'ibtabil ta sley li Kajvaltike. Ahora, kermanotak, déjenme comprobar en este momento, oy to jutuk li' xokol le' vi. Voy a checar si por ahí está el cielo todavía. Bueno, chkalboxuk ava'ik, te oy li vinajel ahorita, te oy. Chak'an chak'elik, k'elik avil li lok'el ventana, ahí está el cielo, ¿sí o no? Los que están ahí viéndome en la transmisión, chequen si por ahí está el cielo, me te oy li cieloe. Entonces, si todavía está el cielo, ch'abal to bu jelabem smantal li Kajvaltike. Chequen si por ahí está la tierra, me li' to oy li banumile o me xijviletotik xa oyotik tana li vi. Dice la palabra de Dios, ta jpasboxuk asegurar, chakalboxuk que mientras exista el cielo y la tierra, ni una letra ni una tilde de la ley ta xjelab, desaparecerá, ni siquiera un puntito. Menos que ta xjel todo el mandamiento, mucho menos que ta xich' pasel anular li smandamiento li Kajvaltike. Por eso li vi, kermanotak, hay muchos que dicen, oy toj ep ti xi ta xalike: es que li leye solamente es para el antiguo pacto, para el pacto antiguo. Ahora ya estamos en el nuevo pacto. Oy aba'bay, jech ta xk'opoj li gente taje, kermanotak. Li leye fue en el antiguo pacto. Ahora estamos en el nuevo pacto. Ahora chkaltik abay, kermanotak, ¿qué diferencia hay del antiguo pacto y del nuevo pacto, kermanotak? Chkalboxuk abaik, es que ta antiguo pacto vo'neel li sley li Kajvaltike laj yich' tz'ibtael sobre dos tablas de piedra. Pero ahora li k'usi ta sk'an li Kajvaltike, Jeremías 31:33 ta xal, dice Jehová: pondré mi ley en su mente y la escribiré en su corazón, y seré su Dios y ellos serán mi pueblo. ¿Xana'ik k'usi diferencia entre el antiguo y el nuevo pacto? Li antiguo pactoe yu'un la yich' tz'ibtael li sley li Kajvaltike ta cha'pech ton. Pero ahora li sley li Kajvaltike ta la sk'an ta stz'ibta, ¿buy la? En nuestra mente y en nuestro corazón. ¿Xana'ik k'usi ta sk'an li Kajvaltik ta spase? Es que la ley no solamente quede como letra. Li k'usi ta sk'an li Kajvaltike, que ja'uk jech nuestra forma de vivir, k'u yelan nuestro estilo de vida, k'u yelan kuxulutik. Ma'uk yu'un chanak' ti leye porque sujbilot. Ma'uk yu'un chanak' ti leye porque ilbilot o porque k'elbilot o porque yik'al chavinaj. No, li k'usi tsk'an li Kajvaltike es que naturalmente te oyuk o ta ajol ta avo'nton, y entonces vas a vivir de acuerdo ti k'u yelan ta sk'an li Kajvaltike. Eso es ti k'u yelan ta sk'an ti Kajvaltik ch'oyi ta jtojolaltik. Pero xana'ike, kermanotak, hay algo maravilloso ti k'usi ta jk'an chakalboxuk en esta hora. El arca del pacto constaba de, bueno, chkalboxuk abay k'u yelan, constaba de dos partes. Te oy li kaxa xkaltike. Pero también te oy li smak sti'e. Creo que xkiltik jutuk más en el otro imagen que estaba anteriormente. Chkalboxuk abay, kermanotak, el propiciatorio, ja' ech sbi li levita mero sba li kaxae. Se llamaba el propiciatorio. Chkalboxuk abay, kermanotak, de qué manera estaba hecho, eso era de oro. Pero li smak li kaxa xkaltike, li arca del pactoe, estaba hecho de oro macizo, de oro puro. Y ma'uk no'ox xtok, hay dos querubines cuidando el arca. Li querubinetik le' xtok evi estaba hecho de oro puro. Y tanto el propiciatorio, ja' laj ech sbi li smak li kaxae, el propiciatorio estaba hecho de oro. ¿Xana'ik k'usi xlok' smelol, kermanotak? Que los querubines estaban ahí con sus alas cuidando el arca xkaltik, li arca del pactoe. Porque li buy chotol li Kajvaltik ta vinajel en su trono está, oy querubines ta sbatz'ik'ob y ta stz'etk'ob. Laj yil li Isaíase, te la oy ti ángeletike, smakanoj ti satike y todo el tiempo ta xalik: santo, santo, santo. Pero ¿xana'ik k'usi xlok' smelol li propiciatorioe, kermanotak? Li propiciatorioe ja' la tey ta x'och batel ti sumo sacerdote una vez al año, ba spas limpiar li santuario o li arca del pacto, porque el arca del pacto, la ley exige justicia. Y para que li justicia xkaltik, ta xal li leye es que li jmulavile ta xcham, li jmulavile ta xlaj. Eso es lo que dice la ley. Los que dicen, los que gritan justicia, justicia, xi tsk'anike, tsk'anik chich' pasel aplicar la ley. Y resulta que la ley dice: ti buch'u sa'oj smule ta xcham. ¿Quieres justicia? Li vo'tik jmulavilutike. La ley dice, la ley exige la muerte del pecador. Pero ahora, k'alaluk ti sacerdote ta xich' batel li ch'ich' y ba sbon ti tey ta xulub li arca xkaltike, esa sangre quiere decir que li justicia o li stojol li mulile que ta sk'an li lajel, li chamel ta sventa li pecador, ta sventa li jmulavile. Y entonces Cristo aparece y dice: yo ya di mi vida, laj kak' xa jkuxlejal, laj kak' xa mi vida por mi hijo, por mi hija. Ya no tiene que morir por sus pecados. Yo ya morí por él, jo'one laj kak' xa jkuxlejal ta stojolal. Por eso en el altar del holocausto, desde el primer mueble, tey ta xkiltik ta xcham li chije. Ja' xa no'ox ch'ich'el ta x'och batel y justamente li ta xulub xkaltik li arca del pactoe, ja' te chk'ot li ch'ich'e, símbolo de que Cristo laj yak' xa xkuxlejal ta jtojolaltik. La ley exige justicia, pero ese mismo trono de Dios la spas proveer de misericordia. Es algo que mu xka'ibetik smelol, kermanotak. Solamente les quiero, chkaltik avaik jutuk. Por ejemplo, li jo'te la atoy aba, li jo'te lanamaj ta stojolal ti Kajvaltike. La asa' amul, has vivido una vida desordenada. Mu'yuk yutzil li akuxlejale. Y déjame decirte, hermano, hermana, hermanito, hermanita, que yakal chak'elun en este momento tey ta redes sociales. Mu jna' k'u yelan oy li akuxlejale, tal vez nom oyot ta stojolal li Kajvaltike. Tal vez namajemot, ch'abal yutzil li akuxlejale, ch'abal smelol li akuxlejal chava'ye. ¿Xana' k'u cha'al? Porque un día la ajeltabe li smantaltak li Kajvaltike. Li Kajvaltike ta xal en su mandamiento, los primeros cuatro mandamientos que ta la spas resumir li Kajvaltike, laj yal: amarás al Señor tu Dios con todo tu corazón. Xi laj yal li Kajvaltike, es la primera parte. Y la segunda parte ta xal: y amarás a tu prójimo como a ti mismo. Lo mismo jech li ta cha'pech smantal li Kajvaltike. Los primeros cuatro es para amar a Dios. Primero ta xal el primer mandamiento: No tendrás dioses ajenos delante de mí. Mu xa sa' yan a dios ta jtojolal. Ati jech jpat ko'ntontik ta stojolal li Kajvaltike, nos ahorramos de muchos problemas. Hay mucha gente tana le'i, en lugar de que chspat yo'nton li ta Kajvaltike, ta spat yo'nton ta tak'in, ta spat yo'nton ta poder, ta spat yo'nton ta política. Yu'un me oy ta política ta xa'i, yu'un ja' xa xchi'il Dios ta xa'i. Yu'un ti k'alal pakal ta tak'in li amigoe, li hermanoe, yu'un xa ja' ta sdiosin li stak'ine. Mu jna' me oy jech xtal ti gente li xtaleke, pero chi ta kosilalkutik xbate, toj toso sna' li gente teye. K'alaluk pobre, k'alaluk abol sbae, fielmente ta xtal ta iglesia. Pero ja' no k'alal ch'i li negocioe, k'alaluk muk'ib li negocioe, ch'ay ta ko'ntontik li Diose, ch'ay ta ko'ntontik ti bik'ich kajvaltik ta stojolal li Kajvaltike. Pero déjame decirte que el dinero, cualquier momento xu' xa spasot traicionar. Jo'one kiloj tantas historias tristes, buch'u batik detrás del dinero, detrás del poder. Pero Dios ta xal para que no te decepciones de la vida: Mu xa sa' yan a dios ta jtojolal. Ta segundo mandamiento ta xal, anil no'ox chkal batel. Ta segundo mandamiento ta xal: Mu xa nup lok'oliletik. No te harás ninguna imagen de ninguna semejanza. Mu'yuk chapas, mu'yuk chanup junuk lok'oliletik. Tercer mandamiento ta xal: No tomarás el nombre de Jehová tu Dios en vano. Mu xa vich' ta ixtolal li sbi li a Diose. Mo'oj, chavich' ta muk' li Diose. Y luego ta xal ta cuarto mandamiento: Acuérdate del día sábado para santificarlo. Na'o, li xchanibal mantale. Taje ja' me te laj la primera parte. La segunda parte, amor al prójimo. Ich'o ta muk' atot ame', xi ta sjo'obal. Ta svakibal mantal ta xal: Mu xa milvan, paso respetar li xkuxlej li otro ser humanoe. Porque ma'ok no'ox jo'ot avu'un xkuxlejal li avutz' avalale o li achi'il ta kuxlej li ta sba ti banumile. Xi ta xal ta svakibal ti mantale. Ta sjukubal mantal k'usi ta xal, kermanotak? No cometerás adulterio. Mu xa pas fornicar, mu xa sa' amul o mu xa sa' yan ants, mu xa sa' yan vinik. Jo'ot tzeb, jo'ot kerem, ti mi jo'ot chak'an chanupin ava'ye, antes que xa kuxiik k'u cha'al nupul tz'akale, primero tiene que oy svunal, tiene que oy chanupinik en orden k'u cha'al ta xal li Kajvaltike. Li jo'ot tzeb, me oy chalbot li kereme: Es que yu'un ta jpas ka'i prueba, me xie. Mu'yuk prueba, chavut, me chak'an ava'i prueba, paso prueba ta mercado naranja, mandarina, lo'bol. Bueno, le'i yik'aluk xata prueba, li jo'one hasta que me oy li svunale, uto ya'i para que spasot respetar. Y ja' chilan ta sk'an li Kajvaltike. Ta xvaxkibal k'usi ta xal? Mu xa velk'an aprójimo, mu xa velk'an k'usi oy yu'un achi'il. Ta sbalunebal ta xal, k'usi ta xal li ta sbalunebale? Mu xa jutbe smul, mu xa pas levantar falso testimonio. Y ta slajunebal ta xal: Mu x-och codicia ta avo'nton. Ahora chkaltik ava'y, kermanotak y amigos ta komon, ti mi jo'ot namajemot ta stojolal Kajvaltik, xa pas analizar li 10 smantal li Kajvaltike. Te k'usi ajeloj ta be. Mu'yuk lek la pas, mu'yuk la ch'unbe li Kajvaltik li k'usi ta xale. Por eso mu'yuk lek jkuxlejaltik k'alaluk chijnamajotik ta stojolal li Kajvaltike. Pero en el arca del pacto, k'u cha'al laj kaltik xa'e, kermanotak, te oy li ley ta spas exigir li justiciae. Pero también li proposición o li el propiciatorio, ja' tey ta jtatik también la misericordia de Dios. Ja' ti xk'uxul yo'nton li Kajvaltike. Li propiciatorio o li te oy ta sba o li ta oro meltsanbil, que ja' ta xich' ak'bel li ch'ich'e, ja' te ta spas unir la misericordia, ti xk'uxul yo'nton li Kajvaltike. Li sley li Kajvaltike oy k'usi ta sk'an, pero ti ta sti' li arcae te oy la misericordia. K'usi li misericordiae, kermanotak? Ja' ti ich'el ta k'uxe, ja' ti pixel ta ach'e, ja' ti chak'bot oportunidad nuevamente li Kajvaltike. Jk'eltik avilik para que xka'ybetik jutuk smelol. Mu jna' me te oy avu'unik la tercera imagen. Li tercera imagene tey ta xkiltik, kermanotak, que la ley te oy, la ley representa la santidad. Li buy ta xal ley, justicia y santidad. Mu jna' me te oy avu'unik li imagen, ti jovenetik. Li leye ja' ta spas representar la santidad de nuestro Dios. La ley, para que se haga justicia, tiene que ta jpastik cumplir li leye. Pero li vo'tike li jnamaj ta stojolal li Kajvaltike. Pero el propiciatorio, kermanotak, ja' te ta xkiltik gracia, ja' te ta jtatik misericordia y ja' te ta jtatik amor. Es que chkaltik ava'y, kermanotak, ti k'u yutzil, ti k'u slekil ti ta mismo strono li Kajvaltike. Recuerden que el arca del pacto representa el trono de Dios li tey ta vinajele. En el trono de Dios está la justicia, está la ley, pero también ta spas sba o kapal xchi'uk la misericordia y el amor y la gracia de Dios. K'usi ta xal li tey ta mismo strono li Kajvaltike? Tey ta jtatik li k'anele, tey ta jtatik ti ich'el ta k'uxe, ti mi jo'ot namajemot ta stojolal Kajvaltik. Chkalbot ava'i hermano, hermana, jo'tik ta jkotolaltik, ma'uk no'ox jun chib no'ox, mo'oj. Ta jkotolaltik, hasta mismo sk'op Kajvaltik ta xal ke todos destituido oyutik ta slekilal yo'nton li Kajvaltike. Mu'yuk buch'u junuk chal: a li jo'ne jo'n mas lekun, o tal vez chaval li jo'te, pero li avi ja' mas lek, li ja' mas xtojob. Mo'oj kermanotak, ta xal li ta sk'op li Kajvaltike: Todos hemos sido destituidos de la gloria de Dios. Li todos chie kermanotak, ta jkotolaltik. Mu'yuk buch'u junuk xu' xal: jo'ne kuchem xa ku'un, jo'ne lekun xa, mo'oj. Ta jkotolaltik ti k'u kepaltik li bi kermanotak. Oy jluchatik ta komon, oy abol jbatik ta komon. Y jkotoltik ta xtun ku'untik ti slekil yo'nton ti Kajvaltike. Jkotoltik ta jk'antik ti gracia. Ti k'usi ti gracia kermanotak? Ja' ti matanal ta xiyak'butik li Kajvaltike. Li misericordia kermanotak, ja' ti ich'el ta k'uxe. Mu sta ox avich' ich'el ta k'ux, toj chopolot, namajemot ta stojolal ti Kajvaltike. Mu'yuk yutzil ti jkuxlejaltike. Ahora komo jkotoltik namajemotik, jkotoltik jtoyojbatik ta stojolal ti Kajvaltik ne, entonces la ley ta xiyalbotik: sk'an xacham. Porke li amule ja' no'ox toj yu'n li lajele, li chamele. Pero entonces chtal ti smisericordia ti Kajvaltike y ta xal. Ta xtal ti smisericordia ti Kajvaltike y ta xalbot: Mu xavat avo'nton, li amule sk'an xatoj, sk'an xacham, pero mu xavat avo'nton. Licham xa ta atojolal. Licham xa ta atojolal. Laj kak' li jkuxlejale, laj kak' li jch'ich'ele. Por eso el sumo sacerdote k'aluk chk'ot yorail la expiación chich' batel ch'ich' hasta ta yutil bu oy li strono li Kajvaltike. Y ta sbon komel ta ch'ich'. Vamos a ver me xak'utik ta viernes ta jpas xu' proyectar jun video k'u yelan ti sumo sacerdote chnopaj batel ta stojolal ti Kajvaltike. Mu xaval ke jech vech un ochel li sacerdote. Ba sbon komel li ch'ich'e, mo'oj, ta nujul ta x'och batel, ta reverencia ta x'och batel. Hasta ke me la sbonbe komel ti ch'ich'e. Pero li ch'ich'e k'u cha'al ta xal ta Hebreos kermanotak. Li xch'ich'el ta spas ofrecer li Kajvaltike, li Kajvaltik ta vinajele, ma'uk xa xch'ich'el chij. Ma'uk xa xch'ich'el macho cabrío. K'usi xch'ich'el ta spas ofrecer li tey ta vinajele? Xch'ich'el stuk li Kajvaltike. Skotol li santuario, sjunul li santuario ja' ta xalbe sk'oplal el ministerio de Cristo. Desde ke cham, cha'kuxi, k'uyen oy ta yutil ti lugar santo. Y li xch'ich'el ta xich' bonel komel li vo'ne ja' ta spas simbolizar ke ja' la stojbutik jmultik li Kajvaltike. Ahora tana li vi kermanotak, en el trono de Dios, en el trono de la misericordia, en el trono de la justicia, ti bu oy ti sley li Kajvaltike, en ese mismo trono está la misericordia y la gracia. Por eso li sbil jtematik tana li vi, justicia y misericordia en el trono de Dios. Li te ta strono li Kajvaltike, te ta jtatik ich'el ta k'ux, te ta jtatik pokel, te ta jtatik pasbel limpiar li jmultike, te ta stupbutik jmultik li Kajvaltike. Y entonces kermanotak, ti mi ta jtatik li pojel, ti mi ta jtatik ti slekil yo'nton li Kajvaltike, simplemente ja' k'alaluk ti vo'tik ta jch'ambetik ti slekil yo'nton li Kajvaltike. Mu'yuk k'usi yan, jech li vo'nek'e, jech li vo'te, jech li jo'te amigo, buch'u mu'yuk to nopajemot, ja' no'ox tey ta jtatik ti lekilale ta sk'uxul yo'nton li Kajvaltike. Jech k'u cha'al chkaltik, jo'te apasoj amul, y la ley ta spas exigir ke chacham. Pero chtal li Kajvaltike y ta xalbot: sabes ke jech xal ya'uk li leye y se tiene que cumplir, porque mu'yuk buy buch'u stak' sjel, mu'yuk buch'u stak' xch'ayes, tampoco buch'u spas invalidar. Li leye es eterna, así como nuestro Dios es eterno, jech yelan mu stak' jelel. Y li k'usi ta sk'ane ta sk'an justicia, jech k'u cha'al oy laj ka'ytik jlik'etik buch'u tsk'an justicia, buch'u tsk'an justicia, tsk'anik la aplicación de la ley. Y la ley dice que jo'ot sk'an xacham. Pero entonces viene Cristo y dice: sk'an xacham, pero jo'one laj kak' jkuxlejal, lijelav ta ak'exol. Mi chak'an chach'amune, no importa k'usi apasoj, no importa k'usi amul, ta jpixot con mi manto de justicia, mu xa xvinaj li achopolile, sino ke ja' xa chich' ilel mi justicia. Ja' ta xjelav talel ti k'uyelan slekilal li Kajvaltike. Porque li Kajvaltik k'alaluk li' ay ta sba ti banumile, ech' la ta tentación ta skotolal, pero mu laj jutebuk smul laj yich' tabel li Kajvaltike. Y entonces li Kajvaltike merece la vida. En cambio li vo'tike mulavilutik, pero ta skoj ti ja' slekilal li Kajvaltike, ta xjelav talel ta jtojolaltik. Chak'an pixel yu'un li Kajvaltike? Jayib chal amén? Chak'an pixel yu'un li Kajvaltike? Chava'i aba ke jmulavilot? Chak'an ich'el ta k'ux yu'un li Kajvaltike? Chak'an malk'inel yu'un li Kajvaltike, k'u cha' laj ka'ytik volje? Chak'an k'oponbel Dios ta atojolal yu'un li Kajvaltike? Chak'an spasot iluminar li Kajvaltike, y chak'an chak'ot ante el trono de Dios? Jmulavilutik. La ley dice sk'an xacham, pero viene la misericordia, la gracia de Cristo y ta xalbot: jo'on ta jpixot. Jo'on mu xkak' xalaj. No importa k'u yelan jelavem li akuxlejale, ahora chakuxi una vida nueva. Dios ta xak'bot una nueva oportunidad. Mientras chka'ytik chk'ejin el dúo Jireh, kermanotak, ta jk'an ta jpas oración ta atojolal. Ta jk'an ta jpas oración ta atojolal. Buch'u tsk'anbe sgracia li Kajvaltike? Me oy buch'u junuk ta li vi, ta sk'anbe slekil yo'nton li Kajvaltike, ta sk'an misericordia? K'usi li misericordia, kermanotak? Li misericordia ja' ke mu jtaotik ti ich'el ta k'uxe, ja' jtaotik ti utele, ti ilbajinele, porque jtoyojbatik ta stojolal ti kajvaltike. Pero Dios ta xalbot li oy li gracia, li oy li misericordia. Por eso ta xalbotik el apóstol Pablo: acerquémonos pues confiadamente ante el trono de la gracia, para que jtatik misericordia, xi ta xal. Nopajan talel ta stojolal ti kajvaltik, que es el trono de la gracia. El trono de justicia es el mismo trono de la gracia. Buy ta jtatik misericordia, li misericordia ja' li ich'el ta k'ux chak'butik li kajvaltik. Chak'an chanopaj talel ta stojolal ti kajvaltik, chak'an chavak' aba ta stojolal ti kajvaltik, y chak'an una segunda oportunidad, ta jk'an ta jpas oración ta Me dice Salvador, Poder, hijo, débil haya en mí todo cuanto has menester. Nada puedo hallar en mí, tu gracia buscaré, y en la sangre de Jesús mis pecados lavaré. Todo debo a él, pues ya lo pagó. De las manchas del pecar, cual nieve me lavó. Si vuestros pecados fueren como la grana, como la nieve serán emblanquecidos. Si fueren rojos como el carmesí, vendrán a ser como blanca lana. Cuando ante el trono haya completo en él esté, a los pies de mi Jesús mi tributo ofreceré. Todo debo a él, pues ya lo pagó. De las manchas del pecar, cual nieve me lavó. Todo debo a él, pues ya lo pagó. De las manchas del pecar, cual nieve me lavó. Cual nieve me lavó. Tal vez en esta noche oy buch'u k'alaluk cha'i la palabra juicio ta xi'. Mu'yuk lek ta xa'i, ta xi' yu'un porque jna'ojtik ke mu'yuk lek oyutik ta stojolal ti kajvaltike. Pero k'alaluk oy buch'u ta xalbot, jo'one li cham xa ta atojolal. Jo'one yakal chik'opoj ta atojolal, yakal ta jelum ta sti ak'op ta atojolale. Mismo ti buch'u cham ta atojolale ja' yakal spas interceder. Y ja' mismo la xkuch batel li jmultike. Y ja' yakal ta spojot ahorita. Ahora libi kermanotak simplemente ta jak'bot en esta hora. En la plataforma está pasando muy fuerte el fondo. Bajan un poquito, por favor. Ahora ta jak'bot kermano, hermana, chak'an chapas aceptar la misericordia de Cristo, chak'an chapas aceptar li sk'uxul yo'nton li kajvaltike. Esa gracia, esa misericordia chak'an chach'ambe en esta noche. Ma buch'u junuk jech xch'am li sgracia li kajvaltike kermanotak. O buch'u ta sk'an ta stoy sk'ob y ta xalbe li kajvaltik: ta jch'am tu gracia. Ahí está la persona, le' hay otra persona le' ta patil. Buch'u ta sk'an ta xch'ambe la gracia de Dios. Hay otra persona, hay otras personas ahí. Oy to levi chak'an chave chi kermanotak. Yo quiero orar por ti especialmente ti buch'u sk'an ta xch'ambe slekil yo'nton li kajvaltike. Y xana' ixtoke kermanotak, xu' xavak' akuxlejal completamente ta sk'ob li kajvaltike. Ti mi oy bu apasoj equivocar, ti mi oy bu ch'ayemot ti ta sventa sba ti banumile, kajvaltik yakal ta xak'bot una segunda oportunidad. Tenemos a varios amigos tey vechajtik ahorita. Ahora ta jk'anbot libi kermanotak, hermano, amigo, chak'an chajelab talel en este momento para orar por ti. Chak'an chajelab talel. Yo quisiera orar por ti en este momento, hermano y hermana. Pero la' nopajan ta stojolal li kajvaltike, la' ta sts'el li kajvaltik bu oy ti sgracia ti kajvaltike. O buch'u sk'an chajelav talel junuk avo'nik, hermanos. Jayin buch'u vechajtik oxuk o chak'an chajelavik talel, paso vencer. Paso vencer, kermanotak, ta sbi li Kajvaltike. Gloria a Dios, kermanotak. Tenemos la primera persona, jayin chavalik amén, kermanotak. Si él pudo hacerlo, oy to otro junuk, hermanos y hermanas, amiguitos, amigas de esperanza, jayin buch'u li' oyotik. Chak'anbe la gracia y la misericordia de nuestro Dios, chak'an chavak' aba ta sventa li Kajvaltike. Mu tsotsuk xava'i. Jelavan talel, ak'o li akuxlejal ta stojolal li Kajvaltike. Hoy puedes vivir con la seguridad de que tu nombre está en las manos de Cristo, li abie te oy ta sventa li Kajvaltike. Y te ta spasot defender li Kajvaltike y te ta spas interceder ta atojolal. ¿Hay alguien más buch'u ta sk'an ta xjelav talel avo'nik, kermanotak, hermanas? Hermanos, jayin buch'u jech yelan chak'anbik ti sventa li Kajvaltike, pero yo sé que es difícil, kermanotak, tsots xka'aytik chijelavotik talel. Pero le pregunto a la iglesia, ¿cuántos dicen amén por todas las personas que están de pie ahí atrás? K'elik avilik, kermanotak. Jayin chavalik amén, kermanotak. Amén. Y jchi'intik ta oración a nuestros amigos, jchi'intik ta oración a nuestros hermanos, porque ya dieron el primer paso, le dicen a Dios: Dios, aquí estoy, li' oyone, Kajval. Ti mi jo'ot chak'an ti slekil yo'nton li Kajvaltike, hermano y hermana. Vechan abaik, vechan abaik, hermanotak, vamos a acompañarlos en oración aquí a nuestros amigos. Li jo'ote, hermano, ¿k'usi abi? Carlos. También vamos a orar por Carlos, que li' jelav talel en este momento, kermanotak. Y si tú quieres clamarle a Dios en forma muy personal en esta hora, kermanotak, ti mi jo'ot chak'an chavalbe li Kajvaltike: Dios, li' oyone, uto li Kajvaltike, toybo ak'ob li Kajvaltike. Y mu xaxi', jech toyo ak'ob, toyo ak'ob ti mi chak'an slekil yo'nton li Kajvaltike. Y jech jk'opontik li Kajvaltike, kermano, toyo ak'ob ta sventa li Kajvaltike. Albo li Kajvaltike ak'o ta xchi'inot, ak'o ta spas dirigir akuxlejal y k'anbo slekil yo'nton li Kajvaltike, jk'opontik Kajvaltik. Eterno Dios que estás en los cielos, alabado y glorificado sea tu santo nombre. En esta hora de la noche, Señor, yu'un xa ik'ub talel ti osile, Kajval. Pero laj ka'ikutik ak'op, laj ka'ikutik amantal, laj ka'ikutik que la ley de Dios, tu ley es eterna y ta sk'an la justicia porque chpas representar li acaráctere, Kajval. Pero dentro de ese arca del pacto te oy el propiciatorio que ta xalbunkutik acerca de la misericordia, de la gracia, del amor, ti k'anel chataonkutike, Kajval. En este momento, Señor, ta jk'ankutik esa misericordia, esa gracia, Señor. Porque sin ti, Señor, porque ta kutsil jtukutik, ta jlekil jtukutike, mu k'usi xu' ku'unkutik, mu k'usi spas ku'unkutik, pero confiando en ti, ti mi jpat ko'ntonkutik ta atojolale, yu'un jo'ot la atoj ti jmulkutike, Kajval. Ti ch'ich' k'u yen ta sk'an ti leye, Kajval, mal xa komel en la cruz del Calvario, kolaval xkalbotkutik, eterno Dios. Y ti buch'utik jech yelan ta jch'amkutik li ach'ul ch'ich'ele, Kajval, ta jch'amkutikot que jo'ot nuestro Dios y ta jk'ankutik chapas dirigir nuestras vidas. Eterno Dios, kolaval xkalbotkutik porque oy to ti takel ta ik'ele. Koman xchi'uk mi hermano Carlos que li' jelav talel en este momento, Señor, ta sk'an ta spas decidir y ta sk'an ta spasot aceptar y ta sk'an ta xavich'be ta venta li sbie, Kajval, k'aluk me ech' ti chapanele. Jo'otukot chapas cubrir con tu sangre, jo'otukot chapas vestir con tu manto de justicia. Y también jayin buch'uk kermanotak, kermanatak te vechel komik te ta spatile, Kajval. Pero laj yak'ik xa el primer paso y laj yalik y ta sk'anik ti ich'el ta k'uxe, Kajval, ak'bo abendición en esta hora, que tu misericordia ak'o spas descender li' ta jtojolalkutike, Kajval. Y que tu Espíritu Santo mu xkomtsan ti abtel ta stojolalike para que jech yelan xchapanunkutik batel hasta que xikuxikutik ta sbatlejal osil. Jach xchi'uk vo' ta sbatlejal osil, jach ta jk'ankutik, Señor, jach ta jk'ankutik en esta hora, ta sbi Cristo Jesús. Amén. Amén. Kolavalik, kermanotak, jech yelan laj jchantik sk'op Kajvaltik en esta hora y ta xka'itik las indicaciones y jayin buch'u latalik en esta hora, kolavalik tajek. Mu me xapasik faltar en estas tres noches que faltan. Tres o dos, tres noches, kan jna', pues creo que sí, ya perdí la cuenta. Pero mu xach'ay abaik, esto va a ser de mucha bendición. Muchas gracias, hermano Mauro. Ja' yu'un chkak'tik gracias a nuestro hermano Mauro por impartirnos la palabra de Dios. Bien, ti avi ja' no' chajpasik agradecer a cada uno de ustedes, ya que la avak'ik talel esfuerzo, lijtalotik ti li' ta xch'ul na ti Kajvaltik, ka'ibetik sk'op, ja' xa jo'otik ta jbatik chkom. Así que en este momento ja' no' chkak' to invitación para el día de mañana, a las 6:30 de la tarde chlik yan ti programa nojtok, invitado oyutik ta komon. Comisiones de la directiva, iglesia tzotzil, favor xijkomotik ta después del programa. Dios les puede bendecir. Bueno, los que nos estuvieron siguiendo en las redes sociales, queremos agradecerles bastante, toj ech'em lek ximuyibajkutik k'alal jech yelan chak'opojik talel, chavalik talel bu oyoxuk. Vamos a ver desde dónde se reportaron con nosotros. Recuerden, antes de irse, antes que xabatik, ak'ik komel jun like, ak'ik komel jun comentario para que jna'kutik bu lak'elvanik talel en esta hora. Ta jk'el del más primero hasta el más reciente. Nos dice por acá Noé Díaz: Un saludo, hermano Mauro y tu familia, donde quiera que estén. Li' oyunkutik ta Tijuana en este momento. Qué lindas hermanitas alabando a Dios, xi laj yal talel Ani Díaz, Ami Díaz. También laj yal amén. Y ta xalbotik Nelson Díaz: Un fuerte abrazo para todos los hermanos de la iglesia de Otay Tzotzil. Desde Chapayal Grande, municipio de Ixhuatán, Chiapas. Un fuerte abrazo al orador Mauro González, y laj yal Nelson Díaz, kolaval. Al final de nuestra programa ora por mí. Bueno, vamos a tomar muy en cuenta tey, Nelson, por tu mensaje. Noemí laj yal: bendiciones. Lo siento mucho, mis amados hermanos. Bueno, li' ta xal Valeria, dice que agarró su teléfono, no sé qué pusieron anteriormente. Échele ganas, hermano Mauro, xi ta xal talel. Le mandamos saludos aquí en Orlando, Florida, ta Estados Unidos, li' ta jot ts'ak. Saludos, primos, xi talel ali Rafael, y a todos los que visualizan de San Pedro Yutniotic, municipio de Las Margaritas, Chiapas. Saludos desde Michigan, USA, Estados Unidos. Y también laj yal Valeria López. Ta xi yalbotik. Bueno, ta jk'anbetik favor aquí a uno de los ancianos de la iglesia, hermano Jeremías. Paso batel saludar a los hermanos, toj ep yakal ta xk'elvanik talel en este momento. Ak'o batel asaludo como anciano de esta iglesia. Bien, kermanotak, saludos k'u yepal yakal chak'elik a través de las redes sociales. Y qué bendición de que apas abaik conectar porque para que jmoj chka'ibetik la palabra nuestro Dios. Nuevamente chkak'boxuk la invitación para el día de mañana. Para el día de mañana a las 6:30 xapas abaik conectar nuevamente, que será de gran bendición para cada uno de ustedes, tanto para nosotros. Y ich' asaludoik y saludos a todos y Dios les bendiga. Kolaval, hermano Jeremías, la avak' batel saludo. Agradezco a las más de 100 personas que dejaron su like. María Ruiz ta xal: gracias por la palabra de Dios. Gracias a Dios. Marcos Pérez ta xal: ánimo, hermano Mauro, desde Tz'utzben, Larráinzar. Saludos, kermanotak tey ta Tz'utzben. David Gómez: bendiciones, mi hermano, aquí estamos viendo desde Llano Grande, municipio de Jiquipila. Saludos también. Saludos desde López Mateo, municipio de Mezcalapa, Chiapas. Xi laj yal talel Javier Ruiz. Angelino Gómez laj yak' talel chib oxib skomentario. Gracias, Angelino. Janer Pérez: amén. Angelino Gómez nuevamente se reporta. Estrella Pérez: ¿Saben hablar tzotzil allá en Tijuana? Hay muchos paisanos de Chiapas aquí en Tijuana, Estrella, ep tzotziletik li' ta Tijuana. Feliciano Ruiz laj yal: gracias a ese sermón. Don Mauro, nos dice, es una excelencia. Bueno, lek la laj ya'ibe smelol sk'op Kajvaltik ti Feliciano Ruiz. Pati Hernández laj yak' talel like, epal like laj yak' talel. Ade Díaz laj yal: Hola, buenas noches, hermano Mauro, bendición, saludos a todos los hermanos. Lo estoy viendo desde Matamoros, Tamaulipas. Kolaval, Ade Díaz, que día tras día yakal chapas aba conectar xchi'uk vu'unkutik. Anita Hernández, gracias también por reportarte. Juan López ta xal: bienvenido, hermano Mauro. Sí, ya cinco noches viendo desde San Andrés La Paz. Bueno, qué bueno, Juan López. Skotol ak'obal yakal chapasutik seguir. Ti tana li' vi, kolaval también ti la apasutik seguir. Ok'om será la sexta. Espero también tu reporte para el día de mañana. Diego López laj yak' komel like, Alberto Díaz igual. Angelina Díaz laj yak' komel slike. María laj yal: bendiciones, hermanos. Gómez Samuel: bendiciones, xi laj yal. Feliciano Ruiz: saludos a los hermanos de Tijuana, Baja California, desde aquí en San Andrés. Ich'ik la asaludo. Israel López Méndez desde Pueblo Nuevo Solistahuacán: bendiciones, mis hermanos. Xi laj yal talel. Juan López Ruiz: estoy bien en la frontera con Guatemala, creo que xi laj yal, del Nuevo San Andrés La Paz, municipio de Maravilla Tenejapa. ¿Dónde es? Estamos en Otay, aquí en Tijuana. Nelson Díaz: amén, saludos desde Chapayal Grande, municipio de Ixhuatán, Chiapas. Al final de programación necesitan una oración. Hernández Antonio: amén. Hernández Antonio laj yal: saludos desde aquí en Atlanta, Georgia. Diego López laj yal: saludos a todos los hermanos en Tijuana. Lupita Gómez laj yal: feliz noche. Juan López Ruiz ta xal: hermano de Tijuana, de San Andrés La Paz. Bueno, kolaval, hermano. Pasik me batel compartir, apenas 19, bueno, como 30 personas en las dos transmisiones.